En aquela epòca èri al Marròc. Trabalhavi coma ensenhaire. Escriviái un poèma ont se parlava, ont se tractava de mon país, l'Occitània, e un autre que parlava del país ont èri, a saber l'Africa. D'annadas après, vaquí que Tèrra mesclada tornèt espelir. Aquí agèri l'escasença de poder legir de tèxtes de Tèrra mesclada a Tolosa, a la bibliotèca de Tolosa. E i agèt una exposicion ont de panèus foguèron fèits ambe un tròç de poèma. Aquel trabalh a servit a Alem Surre-Garcia, que fasiá un trabalh sus las ligasons entre las culturas orientalas e las culturas occidentalas. E aviá coma basa La Nòvia del Mòro, qu'es una istòria ont un arabe aima e esposa una occidentala. E lo drame, donc, vai arribar, mès voliá provar, Alem Surre-Garcia, que i aviá entre duas culturas d'asirança, de segur, mès de grandas possibilitats d'amor. Planh per Aïsha. Sus lo tapís de nauta lana que teissères sul tech del vent, al fons d'un ser que se debana, tornes montar los fials del temps. Temps de l'amor, temps de l'espèra, roge camin dins lo cèl verd, casal prigond, rius a l'aurièra, bonur que fialères al ser. Ton còs desliurat e segur, belèu tròp canda fachilièra, l'as negat de perfums escurs de tant esperar d'esclarcièra. Ta gauta, doça coma sòrba, l'aluquères de fiòc novèl, mas lo fum de la falsa èrba masquèt lo coire de ta pèl. A fial menut se son perdudas las tias paraulas dins lo temps. Lo fusèl de ta camba nuda nosarà plus ta fèbre al vent.